Kanihin, kanihin, kanihin. Miak, miak. Miak niktalili san ten amo kilit. Ijkon. Telis, wan kinin moyestika motatsin? Kinin moyestika? Kwali, ikintsin tekititok mila. Está trabajando en la milpa. Ompa no ipan mila. Et. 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 Está trabajando el frijolar. Kema. Ijkon, wan nin mosta, wipta, yati kajfentekiti. Kwali. Que va a ir al corte de café. Kanin, Telis, kanin, kanin yau? Wejka de nochan. Ma san se, ome sempual wan makwil hora. Kema. Ajá. Kanin monotsa inon? Wapalejkan, Wapalejkan. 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 Ton kijtosneki Wapalejkan? Wapal. Wapali, wapal. Wapal. Mesa. Mueble. Ajá. Wapal. Xtali itech in wapal. Ajá. Wan neja? Lejkan, lejkan, lejkan. Amo, amo nimitsilis. Wapal, ejkan. De ejkauti. Que no pesa. Ejkauti. Ejkau. Ijkon. Maya lugar, amo, amo nikmati, pero ijkon monotsa Wapalejkan. Wan ompa, ma xinechyolpopolo, motatsin tekiti? Kipia italpan. Kwali. Tiene su cafetal. Wan de ompa ma tamia, wan ma pewati kan nochan. Acaba de eso y ya. Kema. Ma pewati tekititia, tech in kipantsakwati kan colado. Telis, kox yewatl kipia tekitini? Kitemos, va a buscar un chalán. Kema, kema. Ijkon, naksa ma kipalewi. Kema. Wan monantsin, Telis, moma? Kwali, yejwa. Ankichiwa. Yejwa tisi, tisi, kitalia taxkal, kitamaka nopan, kichipawa nichan, kitamaka n piomej, kipia piomej wejweyin, kwintsitsin, nojnelmej, tsikitsitsin, kintamaka mistomej, n iskwimej, yuwi tochampa, yuwi centro. Takowati, kwiti den kichiwilia falta nen tochan. Telis, kox yewatl tlanemaka? Kema, kemesa kinamaka nojpal, piotet, chayojkilit, kiltonil, ton más, ton más kinamaka, chil, kemesa. Kanin? Nentinemi kalpan. Anda, kinin nimitsilis, kalpan, casa por casa. Kalpan kijtosneki casa por casa, kalpan. Amo nikmatiya. Ajá, nentinemi kalpan, o sea que anda de casa en casa. Ijkon. Tleka amo weli yewatl, qué sería, kimotlali, por ejemplo, ipan tlaxijto? ¿Centro? Ajá, amo. Amo, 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 amo achipa, ajá, amo mosta. Ajá. Yehua kinamaka keme sa cuando hay nopales, keman onkak pioteme, pero kipiaya akoni kitakowia, ya tiene sus clientes. Kualtsin. Kinohnotsaj ka n tepostanohnotsaloni. Ajá. Wan kilia, nikneki piote. ¿Tikpia? Kema. Nechwalikili se 60, Kuali, kuali, kuali. 70, ajá. Nohpal, ompa motemaka nochan nohpal, se da en mi casa el nopal. La guía del chayote. Kuali. También se come. Ompa monamaka. ¿Kenin tlakualchiwa? Tamolontil, hervido, o al vapor. Kema. Ah, hervido. Ka se chil, Ajá. ika taxkal, istat. Wan simi welik, simi welik. Entonces moneki nitlakua inon. Simi techikawa, amo titoma, amo chawak. Es comida saludable. Kualtsin, ijkon, kema. Telis, intla, por ejemplo, nichanti ompa ipan moaltepetl, ompa, este, yetok miak tekitl, ¿kema? Kema. Miak tekitl, Telis. Mewa las 6. Kema. Kiatekia n xochime. Nochi, nochi, nochi. Riegan sus plantas. Kema. Nochi a las 7. Tai kafentsin ka se pan. A las 7, ma san las 8, noman kichiwa nitaxkal, Kema. nitakual. Kitamaka n piome achto. Antes de, les da de comer a los pollos. Wan kitalia nitaxkal, almasalowa ma san las 10, las 11. Wan ma pewa nikan, nepa, simi miak, miak tekit. Oiga, Telis, ¿kox tikuelita in xochime? Kema, nehua kampa nikan Zabaleta, nikpia noxochiwan. Uy, kualtsin. Kema, sayo ke amo nikpia miak. Kema. Amo taweyika, que no hay mucho espacio. Kema. Amo taweyika, pero nehua simi nikuelita miak, miak, simi miak ne n xochime, kome, nikuelita ma pexonto de xochime. Miak. Ompa amo onkak tonal amo tikpias tekit, que allá no hay día que no tengas trabajo. Telis, ijkon, ¿keye titekiti nikan? ¿Keye titekititok no nikan, Telis, intla ompa yetok tekit? Nimitsiliti keye, ompa onkak tekit, pero amo mitstaxtawia miak. Wan nikneltoka motech moneki okachi miak tomin. Kema, ompa mitsmaka ma san 250 nochi n tonal. Nochi n tonal, wan keni mitsilis, amo onkak, wan amo mitstaxtawia nojon. Kansika mitsmaka 150, 150. Wan amo onkak simi kan titekitis. Amo onkak simi, onkak tekit mochan, pero amo mitstaxtawia. O sea, motekiw de tehua, de mochan. Nopan tekititok, pero pues amo kitaxtawia akin. Kema, yeh non, yeh non tayokol, keye, porque nomasewaliknime kisa para ahko, salen a la ciudad, kitemowa tekit kampa kitani kachi más tomin. Keye, porque axkan amo asi n tomin. Nochi patio. Telis, ¿ika motekitomin non tiktaxtawa okachi miak? ¿Sí le pregunté bien? ¿Qué, con su dinero, con qué más paga usted lo más? Amo, amo. Motakual, motlanex. Amo, renta. Renta. ¿Itech mochan? ¿Itech? Nikan. Pan Zabaleta amo nanmowaxka. Tehuan tirentarowah. Kema, ihkon te. De nomonan wan nomontat, es de mis suegros, pero tehuan titaxtawah. O sea, tehuan tietokeh seko. Kema. O sea, tioloxetokeh, pero amo nochin tisenetokeh. O sea, que juntos, pero no revueltos. Wan amo okseki tensa, amo más teyi nikowa, amo tikpiah internet, amo, amo, nochan tsikitsin. Kema. Amo wel teyi nikpia kon tensa. Tikektaliah n tomin. Tikektaliah, tikektalihtiweh cada chikweyi, cada chikweyi, cada chikweyi, tiknechikohtokeh para tochan. Kema, telis. Kema, pero kema nehua kemansa nichoka, nehua nihneki nietos noaltepet. ¿Kanachi metsmeh o kanachi xiwmeh mitspolowa? Mitspolowa. Para timatamis, para timatamis mochan. Kema. Kanachi, telis. Nehua wan notakaw timonohnotsah. Kema. Tehuan tiktaliah ke nin xiwit kipia de mokawas ya. De nin xiwit. Kema. Amo, amo, kema. Nehua, ken nimitsilis, amo niknemilia nitekitis ok okse xiwit. Amo. Ten tonin. Amo ok. Nihneki nimosewis, nehua nihneki nias ya noaltepet, nehua amo nikuelita simi nietos nikan. Kema te, wan nimitskikaki, telis. Kema, niyolahsik ya. Kema, telis. Pero kipia, kemansa niwitsa para tani. Wan niyolahsi, nimokuehmolowa, amo nihnekiskia, mah ka isihka matami, mah mochiwa n tensa, pero amo kualtia. Wan pues, se tonal nehua niknemilia nikchiwas nochankawan. Kema, telis. Wan n xiwmeh panotokeh. Wan xiwmeh, nehua ke siwat, amo nechchia. Wan kipia nikan nikuelita, nihtani kuali tomin. Pero ken nimitsilis, amo keman, amo wel nikan nimokawas hasta nimikis. Kema, telis. Amo, in tekit amo keman tami. Amo keman, amo keman tami, telis. Amo, wan kemansa nehua nimomachilia ya simi nisiowi. Amo, kemansa amo nihneki ok. Wan nimonohnotsa wan notakaw. Wan yeh nikilia ke amo ok. Amo ok, ke neh nihneki nihchiwas tomin mas tepitsin, pero mah kualtsin nieto, mah nenka nieto, mah amo ke ekintsin, mah nihmachili simi siowilis. Kema, telis, maximochikawakan, ¿eh? Kema, simi, ken nimitsilis, owih. Wan amo tikpiah konemeh. Wan ihkon. Da ken nihin, ken okse, simi, kemansa nehua noselti, noselti nimotalia o nimoteka wan nitanemilia. Nihin kema, nihin amo, ihkon. Wan nopa wan noma simi nechchikawah. Kema, telis. Nopa simi, kema, nopa simi nechnohnotsa, nopa. Kema. Nehua amo nihneki ok nimomachtis, amo onkaya ok tomin, wan amo onkaya, ken nimitsilis, amo, amo nimochikawak para nimomachtis. Nochi yetok itech motsontekon. Kema, entonces todavía, kema, podemos, telis, ¿eh? Kema, nehua siempre, achipa. Kema. Achipa nikihtowa ke amo wel tikihtos hasta nikan. Keman, hasta keman timikis. Hasta ompa amo wel teyi tikchiwa. Kampa yeski titekitis. Kema. Nikan nikpia tekit, nias noaltepet, tech tensa kipia de nitekitis, tensa kipia nihnamakas, amo nihmati, tensa, tensa. Pero ekintsin, para se kahakwis se kali, simi se siowi. Amo teyi.